Anyanyi è bâbâ ma'lè semangat, Yi'. Ah, anyanyi ka adâ', jân ko' nyaman. Ta' endâ'. Anyanyi ka adâ' yuk, sayang, yuk. Ini berak. Apa? Berrâ', berrâ'. Ini di... Berrâ'. Kan... Oh, berak. Berak, ya, berak. Oh. Dhâddhi mon berrâ', berak. Mara korong ko' songgui, dâ' sa. Jangan dong, sayang. Iyâ, matandhâ nyonggui jâ' iyâ. Iyâ, turun. Ayo, maju, maju. Ayo, engko' kaadâ', ya. Ah. Awas. Ah, tao ngara aja ya ngènga' mantan kèya. Sambil ngangghuy. Aduh, aduh, aduh. Aduh, jhâ' kèr-mèngkèr jiyâ. Aduh, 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 aduh. Ya Allah. Aduh, awas labu, awas labu. Aduh, ma' malarat ghâllu sandal aja, Yang. Para padâ bi' rèng lumpuh. Ah. Nyanyi ka adâ', war. Allahumma shalli ala Muhammad. Jhâ' jhâu ghâllu penonton mon bâdhi cincing dinna'. Wae, sampèrè cincing tako' tekai. اللهم صل على محمد. اللهم صل وسلم و Ah, barik. Mau dinna' nyaman. Halo. Mara. Halo, bagaimana kabarnya Studio 1? Ya, baik. Enak, mon Normal, normal iki. Mon lesu tinggal duduk. Angènna empas-empas. Amantana polè. Kira-kira nèka mènta lagu sè romantis napa sè atokar? Sè atokar, sè romantis. Sè romantis. Jon-ojon ngaduwan empèyan, Mi. Adinna' mènta sè atokar, adinna' mènta sè romantis. Kakè nyanyi sè kemma? Iyâ, sè kemma apa sè romantis, iyâ. Apa romantis? Siksa kubur, ghi. Aja bânnè romantis, urusan bânnyok kabbhi. Pola kakè kaburu èbung-talbung. Wah, ma' kakè ma' adu'aghi dâ' iyâ, lagi apa oleh kakè ya? Iyâ, mon kaburu mara èyaterraghina. Jangan dong. Ayo. Oke, è ka'dinto mènta lagu atokar, nyoba'a. Ta' langkong bâgiyân ra-lora. Mon semma' ghâllu rè temmo jhâ' tang èlong mancong ka dâlem. Ah, iyâ, ghâllu, ya. Shallu ala Nabi Muhammad. اللهم صل وسلم وبارك عليه. Mon marè ngangghuy beddhâ'. Jhâ' lettowa, ghi' ngangghuy beddhâ', popo', popo'. Pas sassa ma'lè bersè. Jhâ' sassa ra ma'lè molem. Bânnya' rèng binè' raddhin. Ah, rèng dâlemman gitu loh. Kèng sayang matompes pèssè. Bhender ta' bhender, Ka'? Jhâ' parcajâ ka rèng raddhin. Adâ' mangkè bi' sè pèssè è dâlemma. Bi' pèt-dompèt. Aduh, lomba. Dhâddhi can kakè engko' rè matadâ'ân pèssè, dâ' iyâ? Kakè ghu raddhin, ya. Ya Allah, bagi Bapak. Jujur, Asin. Maksudnya kamu tidak cantik, tidak jelek, sedang-sedang saja. Neng-neng nga-tengnga. Iyâ. Ta' nobugi. Jhâ' iyâ sampè' asun-susun dâ' iki koca'. Wow. Raddhin. Kakè terro koca'na raddhin. Dâ', burung. Oh, iyâ. Bâles ta' bâles, Mi. Tepuk tangannya yuk buat tè binè' yuk. Woi, ètemmo tang pendukung sadhâjâ, ibu jamaah. Jhâ' mellèyan ko' bhândheng. Arapa jhâ' lemma'? Jhuko' bhândheng bunto'anna lanjhâng. Ya tahu adâ' bunto'na. Tahu makè tadâ' bunto' mon segghut katengel. Pola èpasegghut, dâ. Jhâ' alakèyan rèng ghântheng. Arapa? Kabânnya'an mata karanjhâng. Wah, kompak. Pola. Engko' ta' romasa jhâ' engko' ta' ghântheng. Coba kakè. Engko' rè kan manis. Nèko' nè si manis jembatan Ancor. Ya, jhelling rè. Oh, ancor ongghu. Manis ghulâ apa polè mula, Dek? Yek, bajingan. Sasasa ngangghuy uwing. Ya, mellang aku ya solar, Iba. Ju'-toju' è atas beton. Bunuh diri, Mi, tako' kala. Lakar rèng dinna' nè'-binè' bânnya' mowa glowing. Ngangko' kabbhi, guys. Jhelling lè'èrra celleng pothon. Bhender ta' bhender, Ka'? Mon ènto' sè ra bâdhi dhinèng sokona reggâsân. Ya iyâ, ma' dhimma reggâs rè bâdhi soko. Ya karo, sapa bâdhi bibir? Ya karo dinna' èberri' skincare, dinna' èberri' face care. Adâ' la ponton sè ta' èlè'èra. Lo rabi' kakè rè yalem-yalem rèng binè' èonjhâbbhâghi. Enjâ' la kalè kabânnya'an yang dinna' potè, dinna' celleng full kadhot. Mon ngodhi'na salon, jhâ' lodhi' rè sa'dhiyâ. Jhâ' sabâ' è bâng-labâng. Ghân lagghu' sabâ' è jeddhing. Mas kètang lè'èr pothon. Arapa? Habib Husein pagghun sè nabâng. Dâlâi ka gherring bâ lambâ' nèka la ngota'a polè. Iyâ lambâ' ghi', ano ghi'... Setia. Jhâlânna nga' èntok lambâ'. Setia ngapa? Nga' berkahi. Lambâ' nga' derma. Agizul dâ' iyâ. Agizul. Setia ghi' al-geol, ghi'. Ah, nga' gledek. Eh, bâlessa, Ka'. Bâles motorra ta' todus, kakè. Kèdingngaghi sandhi' lakè'. Golongan sandhi' lakè' kèdingngaghi. Mon marè nomer sèttong, ta' kèra nomer tello'. Ya iyâ, Bang. Mon èntara ka mantan om-ro'om. Apus telbus ini ya. Mon tèdung bi' sè lakè' bâu cèlo'. Bhender ta' bhender, Ka'? Oh, mon karo ka gambus sè masang kabbhi, srot, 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 abeddu'un kabbhi. Mon tèdung bi' sè lakè' buacan. Ya, mon marè aghâbây cèngèng, Sin. Ya, kèng karo dhâng-kadhâng bâdâ sè tèdung nga-nganga dâri sabâ. Kabbhi, ya. Sala kalowar ètrajos. Lah, jiyâ sampè' èlang corona. Dhâddhi kakè dâ' budi mon nemmo dâri engko'. Iyâ. Dulu ènom sabellum asat. Nah, ènom ka bâdân nyaman, ka mata rabeng. Jhâ' lè jâil. Dhâng-kadhâng bâdâ sè ta' omes akang-bengkang pas tèdung dâ' iyâ. Huh, la rengngè' lèbât ghâggâr. Nyaman ta' sabân dâ' Baygon. Iyâ, rengngè' nyaman. Sè lakè' bânnè nyèddhâ ro, kèng semaput. Kakè rè jhâ' dhân-bâdhân ngoca' rèng binè' cèlo'. Arapa sè binè' ma' cèlo', tanya'aghi ghâllu. Kèng polana ta' mandi. Dhâng-kadhâng la, dessa'an ka' dessa'an ko' sengka sè mandiyâ, cellep, wah. Hara, hara, hara. Ta' tu' ghentang piyek, ta' tu' ghentang piyek. Selamet. Eh, bâlessa, Mi. Bâlessa polè. Tara oca'. Ètèmbhâng ngangghuy calo'. Iyâ. Ango'an ngangghuy arè'. Ma'na ya, ma'na ya. Jhâ' sala'aghi mon cèlo'. Arapa? Ghi' todus mènta terrosaghi. Ya, terrosaghi, engko' terro tawa. Èsorak bi' Ummi. Torot, torot. Tandhâna sè lakè' cerrè'. Dhâddhi mon sè binè' cèlo' kèng sè lakè' cerrè'. Cerrè', krètkèt. Di marè iyâ, ma' ta' macerrè'. Cèlo', ah, mon pèssèna taman dhibi'. Bâlessa ghi' lakè'. Oh, ghi', atè rèng lakè' koca' cerrè' kakè. Mon HP adâ' sinyal. Neng-enneng sè tower. Ta' osa angghuy polè. Kèdingngaghi, kakak-kakak. Mon andi' binè bângal. Pas dâ' remma'a. Ango'an abinè polè. Dhâddhi, mon andi' binè bângal. Ango'an abinè kakè. Ma' pas aobâ? Cè' ma' semma'. Cè' nyaman ngucap. Aènè ollè. Abinè ya, kakè? Abinè kakè. Abinè ya ongghu. Mon ollè. Dhâddhi kakè kèng nambâ polè dâri carètana? Iyâ. Iyâ. Ollè, yâ. Cok ta' semangat si Amit. Ollè, guys. Engko' semangat, guys. Dhâddhi kakè mon abinè polè, kèngèng padâ remma' arowa. Kodhu, ya. Karo entara kodhu jiyâ kakè. Bânnè, kipi' mengkipi', guys. Karo entara kipi'. Iyâ. Marè kèpè'aghin ka labâng, ta' la padâ èkipi'. Itu tekipi'. Laèn poli. Dhâddhi kakè kèng abinè ongghu. Deal. Terro èbâghiyâ. Ongghuwân terro èbâghiyâ. Yes. Bâdâ sè èpènta engko'. Ta' arapa èbâghiyâ kabbhi karo dhunnya, kor aènè ollè. Sènga', yâ. Oke. Deal. Deal. Saksè, Ka', engko' aènè ollè, Ka'. Engko' la kowa jamowa. Jamowa apa? Guyu kupi. Nyaman kan ghâmbhârrâ jhâm lakè'. Arapa? Kok, kok, kotak. Dhâddhi sè binè' piyek, piyek, piyek. Langsung ècolpè', kathok, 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 kathok. Mantar kathok, kathok. Anu ghâllu, sè pènta engko' kèdingngaghi. Iyâ, apa bhâi mara? Mon karo dhunnya èbâghiyâ kabbhi. Mellèya jhuko' lèlè. Terros, karo lèlè makè setrek. Pas bungkos, èghibâ molè. Makè bungkos bi' tokang juwâl. Ta' arapa abinè polè. Ya Allah. Oh, lonca', jhâ' engko' ghi' ta' marè sè pènta engko'. Iyâ, mara, apa bhâi? Deal, yâ? Deal. Ta' kasta. Yâ. Ta' arapa abinè polè. Yes. Kèng kakè èsonnat polè. Bah. Oh, apa sè nyonnat, Dre? Adhu, bânnè, Bah. Ta' bângal mon abinè polè mon sonnat, Bah. Ma' ta' bângal, la? Keldem. Yâ, ta' osa helm, ta' arapa. Aduh, jangan dapat ke situ, cukup. Ta' napa, Bah? Campuran, Bah. Èngghi, ta' ollè, ta' ollè, ta' ollè sonnat. Ta' ollè, ta' ollè. Ta' ollè, ghi, Bah? Iyâ. Ghi, jhâ' abinè polè. Belati. Jhâ' aja, kok makè bulan madu. Ya, Abah kena. Mak, jan ganteng sampean, Bah. Kulâ ta'. Oh, ya alem, ya alem. Ngandung, Bah. Kenapa bulan? Sip. Allahumma sholli ala Muhammad. Terima kasih, Abah. Joget, Bah. Iya. Nyaman joget ini. Irit, irit. Coba. Sapa? Ngèrèng bagian Sarbaja. Kalangkong, Abah. Èngghi. Bulan madu. Jhâ' wah mèwah, jhâ' rang-larang, jhâ' Aduh. Jhâ'. Aduh, du, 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 Bos du, kena. Du, bulan madu. Bulan madu. Jhâ' wah mèwah, jhâ' rang-larang, cokop dina. Jhâ', jhâ'. Maskè ta' mèwah, kor bhâreng kaka', paggun arangka. Maskè ta' jhâu, kor bhâreng kaka', Pesek. Paggun sèsè. Bos. Mon kapali. Ghun karo nyarè panas. Adhu Jakarta. Ghun karo bâdâ Monas. Kèrè Mon Medan. Inggris. Ghun nèngghu sepak bola. Mon ka Paris. Karo bâdâ menara. Terima kasih. Bulan madu. Jhâ' wah mèwah, jhâ' rang-larang, cokop dina. Jhâ', jhâ'. Aè, Aè. Ojan pèssè, tenan. Mantep. Yo. Agak ka dâjâ, agak ka dâjâ. Ya, kok dulu ta' buat. Siapa? Siapa? Ye. Terima kasih. Ta' buat, èpaksa bi' kaka', rè. Adhu, mlarat marèna rè. Ta' buat, Ka'. Bulan madu. Jhâ' wah mèwah, jhâ' rang-larang, jhâ', jhâ'. Jhâ' wah mèwah, jhâ' rang-larang, cokop dina. Maskè ta' mèwah, Dek. Korban Dek. Ayat. Ya Allah. Panggung kobâsa. Maskè ta' jhâu, korban apa? Panggung sèsè. Singapura. Terima kasih. Ada patung singa. Australia. Karo penyakoa. Ke Palembang. Jembatan Ampera. Kalimantan. Ke nyarè batu bara. Terima kasih. Aye. Masya Allah, siapa? Mator sakalangkong, Abah.